ແຕ່ນົມງວມຖີບໄປ ກະຈັດກະຈາຍເລີຍ ໂອ້ຍ ພາມາດູພີ່ນ້ອງ ອັນຊ່າງເຄິ່ງເສົາເຮືອນເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ ເສົາເຮືອນ ຍໍເສົາເຮືອນພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນເນາະ ມື້ນີ້ເຄິ່ງໄວ້ ເຄິ່ງໄວ້ ແລ້ວກະມື້ອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນຖ້າຍໍເສົານຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ງາມ ມື້ງາມຍາມດີມື້ອື່ນ ລົງຫຼຸມແທ້ ມື້ສັນວັນດີເອົາເສົາລົງຫຼຸມມື້ອື່ນ ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນນີ້ ຈັ່ງໃດກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເອົາລົງແລ້ວມື້ອື່ນ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງຄວາມງາມນີ້ ຊ່າງເຮົາມາກປະສົບການ ມີປະສົບການມາແລ້ວ 40 ປີກວ່າປີ ແມ່ນເລີຍ ແມ່ນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ແມ່ນ ປະສົບການຫຼາຍແນ່ນອນ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງ ຊຽນ ຊ່າງມາກປະສົບການເດ້ນີ້ ມີແຕ່ຜູ້ມາກປະສົບການເບິດຫົກຄົນ ມີແຕ່ລຸ້ນເກົ່າ ມີແຕ່ລຸ້ນເກົ່າ ເພິ່ນຊ່າງເຮັດເຮືອນນຳບອຍນະ ຍັງປະສົບການບໍ່ຫຼາຍເທົ່າທີມນີ້ ເພາະວ່າໄວລຸ້ນ ແລ້ວເບິດແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ ອັນນີ້ກະແລ້ວແລ້ວເນາະພໍ່ເຖົ້າ ຍັງເຫຼືອແຕ່ເສົາສອງສາມເສົານີ້ ຍັງສີ່ຫົກຕົ້ນ ເສົາ 12 ຕົ້ນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ດອກ ຫ້ອງກະ 3 ແມັດເນາະ ຫ້ອງ 3 ແມັດ ຫ້ອງ 3 ແມັດ ຄັນເຮົາຢາກໄດ້ຍາວກວ້າງກວ່ານີ້ກະຕ້ອງຊື້ໄມ້ໃໝ່ ເພາະວ່າພວກຂ່າວ ຄໍສອງອີ່ຫຍັງນີ້ມັນຕໍ່ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຕ້ອງໄດ້ໄມ້ດຽວເນາະ ຍາວເລີຍ ຄັນພວກຊີ້ຍົວ ຫຼືວ່າຂ່າວນະ ມັນຕໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຄໍສອງພວກອັນນີ້ ມັນຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ ກະເລີຍໄດ້ເຮັດຕາມແບບນີ້ ນີ້ຊ່າງເພິ່ນວັດລະດັບ ວັດລະດັບນ້ຳ ວັດລະດັບອີ່ຫຍັງຄັກແນ່ ຈະຊ່າງມາກປະສົບການ ໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ້ານສວນຂ້ອຍເນາະ ເຮືອນກະເຮັດສະໄຕລ໌ບ້ານສວນເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນບ້ານສວນເລັກໆເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນໆ ຊ່າງວ່າ ຖືກມື້ຂະໜາດເນາະ ຮ້ອນເອົ້າແມ່ນຍາມດຳນາກ່ຽວເຂົ້າ ຮ້ອນເອົ້າແມ່ນຍາມກ່ຽວເຂົ້າ ຍາມດຳນາແມ່ນ ຍາມດຳນານະຮ້ອນ ຍາມກ່ຽວເຂົ້ານະຝົນຕົກໜາວ ຊ່າງເກົ່າພີ່ນ້ອງ ທີ່ມ້າງເຮືອນໃຫ້ບອຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທີມເກົ່າທີ່ມ້າງເຮືອນເຮັດເຮືອນຫັ້ນລະ ຊ່າງບ້ານເຮົາ ທີມໃຜທີມມັນເດ້ ບ້ານເຮົາ ເຂົາເຈົ້າໄປກະຄືທີມໃຜກະຄືທີມນັ້ນເນາະ ມື້ນີ້ກະຊິເຄິ່ງມັນແລ້ວມື້ອື່ນ ເພາະວ່າເສົາເຂົາເຈົ້າມາຍໍເສົາໃຫ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຍໍເສົານະບໍ່ຍາກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈ້າງລົດເຂົາທີ່ມາສົ່ງເສົາ ເຂົາຍໍໃຫ້ເລີຍເນາະ ເຮົາມີແຕ່ມາເຄິ່ງມາເທ ຖ້າເຄິ່ງວັດລະດັບເສົາແຕ່ລະເສົາ ແລ້ວກະເທປູນທັບເນາະ ອັນນີ້ຄືເທຖານມັນໄວ້ ຊື່ໆເນາະ ດິນໃໝ່ນີ້ກະ ດິນໃໝ່ນີ້ກະເຮັດຍາກ ຕົງທີ່ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຂຸດນຳລົງໄປຮອດດິນເກົ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ ດິນເຮົາຖົມໃໝ່ເນາະ ເພາະວ່າມັນຊິໄດ້ແຂງແໜ້ນເນາະ ຄັນເຮົາເຮັດເຮືອນຫຼັງໃໝ່ນີ້ ຄັນບໍ່ຂຸດລົງນຳດິນເກົ່ານີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຮືອນມັນຊິເອນ ຊິໂຍດ ມາແລ້ວບໍ່ຕັດຂຶ້ນໃຫ້ແລ້ວ ຊີ້ນະ ຍາກຕົງນີ້ແຫຼະ ຖົມດິນໃໝ່ ເພາະຍັງບໍ່ທັນຜ່ານຝົນ ກະມຶງ ມຶງບໍ່ຮູ້ບໍ່ກະ ໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ງາມຢູ່ບໍ່ ແບບທີ່ບອຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ບອຍເປັນຄົນເລືອກແບບເອງເນາະ ແລ້ວກະອອກແບບເອງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າທີ່ໃນຮູບນະ ມັນຊິໃຫຍ່ກວ່າໂຕນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕນັ້ນມັນຊິມີເກີຍຢູ່ພີ້ເນາະ ມັນຊິມີເສົາເກີຍຢູ່ພີ້ ແຕ່ວ່າຍໍ້ຂະໜາດເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກເກີຍຢູ່ພີ້ກະມາເກີຍຢູ່ນີ້ ແລ້ວກະຫ້ອງສອງຫ້ອງນັ້ນ ຫ້ອງນອນເນາະ ເຮັດຫ້ອງນອນສອງຫ້ອງພີ່ນ້ອງ ບ່ອນທາງໜ້ານີ້ກະຊິເປັນບັນໄດ ຄັນໄດກັບເກີຍ ອັນນີ້ກະຄືກັນເນາະ ເກີຍໄປນີ້ ທາງນັ້ນເປັນບັນໄດ ແລ້ວກະຫ້ອງສອງຫ້ອງ ຫ້ອງນະຊິເຮັດທາງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຄາກະຕາມທີ່ບອຍໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນລະ ຫຼັງຄາ ບ້ານທີ່ບອຍເຮັດນະກະຄືແບບ ບໍ່ໄດ້ທັນສະໄໝ ເນາະ ບໍ່ໄດ້ທັນສະໄໝເກີນ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ລ້າສະໄໝເກີນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ລະຫວ່າງກາງເນາະ ບ້ານທີ່ບອຍໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮັດແບບສອງແບບເນາະ ບໍ່ລ້າສະໄໝໂພດ ແລ້ວກະບໍ່ທັນສະໄໝໂພດເນາະ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍດີງາມ ບ້ານສວນເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນໂມເດີນກະໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານເນາະ ຢູ່ນີ້ກໍໃຫ້ມັນເປັນບັນຍາກາດບ້ານສວນ ເດີ່ນກໍກວ້າງເດ້. ຢູ່ນານີ້ໂລ່ງສະບາຍ ບໍ່ມີຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ຫຍັງອີກເນາະ ລົດກໍບໍ່ຄ່ອຍມີແລ່ນ ແຖມໂລ່ງ. ບອຍຊິຕັ້ງສະໜາມຕໍ້ໄວ້ນີ້ເນາະ ຊິເຮັດສະໜາມຕໍ້ ສະໜາມຕີບານຈັ່ງຊີ້ນະ ຫຼິ້ນກິດຈະກຳກັນຈັ່ງຊີ້ນະ ອອກກຳລັງກາຍແຖວນີ້ແຫຼະ. ເດີ່ນນີ້ກໍວ່າແລ້ວຊິຖົມອີກເນາະ. ຖົມແລ້ວ ແລ້ວກະບັດມີເງິນຈັ່ງຊິຖົມ ໄດ້ເຮັດເປັນບ່ອນເຕະຕົງເຕະຕໍ້ກັບເດັກໆ ຈັ່ງຊີ້ນະ ໝູ່ຄູ່ມາເຕະຕໍ້ອອກກຳລັງກາຍກັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ມີແບບ ກິລາຫຼິ້ນເນາະ ເທື່ອກະຊິຫາບູນມາຕີຈັ່ງຊີ້ນະ ຕີບູນພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຫຼະ ຄວາມຝັນຂອງຜູ້ຊາຍຫຼາຍໆຄົນກໍຄືຢາກມີແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແນວຫຼິ້ນອອກກຳລັງກາຍຈັ່ງຊີ້ນະ ມີສະໜາມຕໍ້ ແລ້ວກະມີຕີບູນຈັ່ງຊີ້ນະ ຕີບູນຫຼິ້ນ ໂຍນຫຼິ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເປຕົງຫັ້ນນະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນເປຕົງ. ບອຍກໍຢາກໄດ້ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືໂຕະສະໜຸກເນາະ ສະໜຸກເກີ ມາຕັ້ງຈຶກລົງໃນລຸ່ມ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ແອ້ມເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເປັດໄກ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາປ່ອຍໂລ່ງ ຊິບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເປັດໄກ່ເນາະ ເພາະວ່າ ຊິໃຫ້ມັນໂລ່ງ ບໍ່ໃຫ້ມັນມີໄກ່ມີເປັດອີ່ຫຍັງມາຂີ້ໃສ່ແຖວເຮືອນນະ ກໍເລີຍ ແນວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແອ້ມດອກ ຢູ່ລຸ່ມນີ້ບໍ່ໄດ້ແອ້ມເນາະ ເພາະວ່າຊິປ່ອຍໂລ່ງ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງວ່າມັນຊິອອກມາເປັນແບບໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ FC ຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕະຫຼອດມາເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍທີ່ຍິນດີນຳບອຍເນາະ ມື້ນີ້ ຫາກະມີມື້ນີ້ນຳເຂົາເນາະ ມື້ທີ່ສ້າງບ້ານເປັນຂອງເຈົ້າຂອງ ຄັ້ງແລກເນາະ ຖືວ່າຄັ້ງແລກໃນຊີວິດທີ່ສ້າງບ້ານດ້ວຍເຈົ້າຂອງເນາະເອງ ເປັນບ້ານຂອງເຈົ້າຂອງເອງພີ່ນ້ອງ. ຕາມນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເສົາກຳລັງເທ ມື້ນີ້ກໍໜ້າຊິແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນກໍໄດ້ເອົາເສົາມາລົງເລີຍເນາະ. ຖ້າຍໍເສົານຳກັນພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນເນາະ ຖ້າຍໍເສົາລົງຫຼຸມນຳກັນເດີ. ຜູ້ໃດຢາກເອົາເສົາລົງຫຼຸມກໍມາເອົາເດີ ມື້ອື່ນເດີ. ຈັກຄ່ຳ ຂອງມື້ອື່ນ 7 ຄ່ຳ ເດືອນ 4 ອອກມາ 7 ຄ່ຳ ວັນພຸດ. ບໍ່ ມື້ອື່ນ 9 ຄ່ຳຄືວ່າ. ເກົ້າບໍ່? ເອີ 9 ຄ່ຳ ເອີ ເກົ້າ ວັນພຸດ ມີແຕ່ມື້ວັນດີ ວັນພຸດກໍດີ. ຫາຜູ້ໃດມາຜູກເສົາໃຫ້ກໍໄດ້. ປົກກະຕິໃຜຈະຜູກເສົາ ພໍ່ເຖົ້າທົງບໍ່? ເອີ. ຈະເຮັດໂປຣເຈກມາແລ້ວໃດ໋ ບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ ເລື່ອງໂປຣເຈກ ກໍຫາລາວແລ້ວ. ເອີ ກໍຫາລາວແລ້ວເນາະ. ມັນເຂົາກະວ່າໃຫ້ເຮົາ ຂ້ອຍກໍວ່າຈະເປັນຢູ່ ຂ້ອຍຍັງໜຸ່ມກະໂດດ. ໂອ້ຍ ພໍ່ເຖົ້າຊິຢາກເປັນບໍ່? ຢ່າພາວເປັນນະ ຊິເຖົ້າໂພດແລ້ວ. ພັນສາບໍ່ເຖິງ ຢ້ານ ໃຫ້ໄດ້ອັນລູກເຂີຍ ໄດ້ອັນລູກໃພ້ກ່ອນນະເນາະ. ຈັກໜ້ອຍທຳແຕກ ພັນສາບໍ່ເຖິງ ເຮົາເຮັດແລ້ວເຮົາຈັ່ງແຕກເລີຍ. ເອົາລອດລົງກໍເລີຍ ແຂ້ວລອດ ນັ້ນແຫຼະ ຍັງວ່າ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຖົ້າຊ້ຳ ໄປເຮັດແລ້ວທຳແຕກຕິບາດນີ້. ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດລະບາດນີ້ ບໍ່ເຮັດເກີນໄວ. ແຂ້ວອອກ ທຳແຕກເນາະ. ໄຜວ່າຈັ່ງນະ ຍັງເຫຼືອແຕ່ໜວດງອກ ແລ້ວຍັງເຫຼືອແຕ່ຜົມງອກບາດນີ້ເບາະ. ເຮັດເທົ່າກັນເນາະ ເຂົາເລີຍເອົາ ບອຍຊື້ອັນນີ້ມາພີ່ນ້ອງ ບອຍຊິມາພາເບິ່ງເນາະ ບ່ອນຕູບ ຊື້ຜ້າມາໃໝ່. ອັນນີ້ກໍຊິຍ້າຍອອກ ອັນນີ້ຕົ້ນກ້ວຍເນາະ ຊິຍ້າຍອອກໄປບ່ອນໃໝ່ ຊິປູກບ່ອນໃໝ່ໃຫ້ມັນໂລ່ງເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ທາງຫຼັງນີ້ກໍໂລ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສາວລອຍເພິ່ນຢາກ ທາງພຸ້ນນະຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຫ້ອງນ້ຳ ບາງເທື່ອກໍຊິຕັ້ງບ່ອນນີ້ ຫຼືວ່າຕັ້ງບ່ອນນີ້ ແລ້ວກໍຊິມີ ຊິເຮັດຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ອັນນີ້ຊິເປັນບ່ອນເຮືອນຄົວເນາະ ເຮືອນຄົວນະຊິເຮັດແຍກ ຊິປຸກຕ່າງຫາກ ເຮືອນຄົວແບບຄ້າຍໆຄືມິນິມອລຫັ້ນນະ. ແລ້ວກະທາງນີ້ກໍຊິເປັນບ່ອນຈອດລົດ ບາງເທື່ອກໍເນາະ ເທື່ອກໍຊິເຮັດທາງພີ້ ສອງຢ່າງນີ້ແຫຼະ ດຽວຖ້າເບິ່ງເຮືອນແລ້ວວ່າ ບັດເຮັດຫ້ອງຄົວແລ້ວມັນຊິໃຫຍ່ສ່ຳໃດນະ ຄັນວ່າມັນບໍ່ອັນເກະ ເກະກະກໍຊິເຮັດຕໍ່ກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະທີ່ຊິເຮັດອະນາຄົດເນາະ ແຕ່ວ່າຊົວແນ່ນອນຊິເຮັດແຍກເນາະ ວາງແຜນໄວ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນແຖວນີ້ກໍຊິປູກຜັກ ສາວລອຍເພິ່ນຊິເຮັດອັນ ເອົາດິນຈີ່ມາອ້ອມໆໆ ແລ້ວກໍປູກຜັກເນາະ ເຫັນມັນແບບງາມໆ ນະພີ່ນ້ອງ ແບບງາມໆ ເລີຍ ແຕ່ງເນາະ. ຂ້ອຍເຮັດໄປທີລະໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຖ້າເບິ່ງວ່າມື້ໃດຊິໄດ້ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເປັນກັນສາດພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ມັນຊິເປັນແບບອິ້ວເອົາເນາະ ເປັນໄມ້ໄຜ່ພີ່ນ້ອງ ຊິມາໃສ່ຕູບເນາະ. ນີ້ ຫ້ອງນີ້ ບອຍສັ່ງມາສອງແຜງເນາະ ແພງເດ້. ມັນຊິເປັນແບບວ່າດຶງຂູດຂຶ້ນແນວນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ດຶງແລ້ວມັນກໍຊິຂູດ ແລ້ວກໍພັບຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ. ມັນເປັນໄມ້ໄຜ່ພີ່ນ້ອງ ສອງຂ້າງ ບອຍສັ່ງມານີ້ ປະມານອັນ ພັນໜ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ສັ່ງມາເນາະ ພັນກວ່າ. ສັ່ງມາສອງອັນ ຕອນແລກຊິສັ່ງໂຕນີ້ນຳ ແຕ່ວ່າງົບປະມານເບິດ ກໍເລີຍສັ່ງເອົາໂຕສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຫ້ອງໃຫຍ່ນີ້ກ່ອນເນາະ ສອງອັນ. ດຽວບອຍຊິກາງໃຫ້ເບິ່ງມື້ໜ້າ ພີ່ນ້ອງວ່າງເນາະ ແລ້ວຊິກາງ ແລ້ວຊິຕິດຕັ້ງໃສ່ເນາະ ສອງເສົາ. ດຽວຖ້າເບິ່ງຊິອອກມາເປັນແນວໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ມີກັນສາດເນາະ. ຄັນແບບອື່ນມັນພັດບໍ່ງາມ ກໍເລີຍເລືອກຊື້ແບບນີ້ເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງມັນຊິເຂົ້າກັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ໃນແບບເນາະ. ແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍຮ້ອນປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ຕູບເຮົານີ້ບໍ່ຄ່ອຍຮ້ອນ ບອຍນັ່ງແລ້ວແຕ່ລະມື້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຮ້ອນ ເຢັນສະບາຍໂລ່ງເດ້ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນຄືເຮົາຄິດເນາະ. ນັ່ງນີ້ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ແອບນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ຄ່ອຍຮ້ອນປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລກເພິ່ນກໍຄິດວ່າຢ້ານຮ້ອນ ຢ້ານຮ້ອນ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານໃດເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຢັນສະບາຍຢູ່ເດ້. ມາເບິ່ງຂອງໃສ່ໄກ່ບອຍ ມື້ວານນີ້ງູ ງູຕົກລົງມາຕາຍຄານີ້ ຕາຍຄາຄອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍຈັບຖິ້ມແລ້ວມື້ວານເດ້ນະ ຫັ້ນເດ້ ມັນຕົກລົງມານີ້ ແລ້ວມັນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຕາຍກັບຂຽດເຕັມຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຫາກະຂຸດໄດ້ສ່ຳນີ້ ມື້ໜ້າຈັ່ງຊິຂຸດເນາະ ຈັ່ງຊິແປງຄັນໃຫ້ມັນລຽບ ຍັງບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍທໍ່ນີ້ກໍວ່າຊິຊື້ມາໃໝ່ ລືມ ມື້ນີ້ລະແລ່ນຂຶ້ນໃນເມືອງອີກກັບສາວລອຍ ໄປຊື້ອັນນັອດ ຊື້ຫຍັງ ຊື້ກະເບື້ອງ ກະໂຫຼ ຊື້ປູນ ຫຼາຍຢ່າງ ຫາກະວ່າງມາເບິ່ງເຮືອນ. ດຽວຊິຊື້ມາອີກທໍ່ໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ບອຍຊິໃສ່ໃນນີ້ ດຽວໃຫ້ມັນລະບາຍນ້ຳອອກໄປນັ້ນເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຜືອດອອກໄປທົ່ວທີບຫັ້ນນະ ມີບ່ອນລະບາຍນ້ຳລົ້ນ. ອັນນີ້ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຫ້ອງນ້ຳວ່າ ບາງເທື່ອບອຍກໍຊິຕັ້ງຢູ່ນີ້ ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ບາງເທື່ອກໍຕັ້ງຢູ່ນັ້ນ ເພາະຕຽມໄວ້ແລ້ວເດ້ ສອງບ່ອນນີ້ ຍັງຄິດຢູ່ວ່າຊິຕັ້ງບ່ອນໃດເນາະ. ດຽວເຮັດເຮືອນແລ້ວກ່ອນ ເພາະວ່າມັນຍັງກີດໄມ້ພວກນີ້ເດ້ ຖ້າເບິ່ງວ່າບັດໄມ້ພວກນີ້ອອກແລ້ວ ໂຕເຮືອນແລ້ວໂລ່ງນະ ມັນຊິເຮັດບ່ອນໃດດີເນາະ. ຄັນວ່າບໍ່ກີດກໍຊິເຮັດນີ້ ເພາະວ່າເຮືອນຄົວຍັງຊິເຮັດໃນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສອງບ່ອນນີ້ແຫຼະທີ່ຊິຕັ້ງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດຕິດກັບໂຕເຮືອນເນາະ ມັນຂີ້ຮ້າຍ. ພຸ້ນ ແມ່ອາລິດມາແລ້ວ. ໄປອັນຫາພໍ່ເຖົ້າທົງເດີເຮີ້ຍ ຫາລາວມາອັນຜູກອັນນັ້ນເດ້ ໃນເສົາຫັ້ນເດ້. ມື້ອື່ນເຊົ້າບໍ? ເອີ ບອກລາວວ່າມື້ອື່ນເຊົ້າ ເພາະວ່າເຮົາໃຫ້ລາວໄປຫາມື້ໃຫ້ແລ້ວເດ້ ພໍ່ເຖົ້າທົງກັບອີ່ແມ່ເຖົ້າເນາະ. ເອີ ເບິດສອງນັ້ນກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຄວາມໝາຍໃຫ້ໄປຫາພໍ່ເຖົ້າທົງນັ້ນ ເພາະວ່າເຮົາຫາມື້ນຳລາວເດ້. ເອີ ເຮົາຫາມື້ນຳລາວ ໃຫ້ລາວຫາມື້ໃຫ້ແລ້ວ ກໍຕ້ອງໃຫ້ລາວມາອັນຜູກໃຫ້ຈັ່ງຊີ້ນະ ຜູ້ເຖົ້າ. ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກບໍ່ກີ່ຫຼຸມດອກ. ດຽວຖ້າເບິ່ງວ່າຊິອອກມາແບບໃດພີ່ນ້ອງ. ພຸ່ງນີ້ລໍເອົາເສົາລົງຫຼຸມນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະ. ຖ້າເບິ່ງວ່າການເອົາເສົາລົງຫຼຸມຝັ່ງລາວຊິມີຫຍັງແດ່ເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດ. ຊິແລ້ວແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ກີ່ຫຼຸມດອກ ຍັງອີກສີ່ຫ້າຫຼຸມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງຂ້າງພຸ້ນ ເພື່ອຄ່ຳກໍພໍດີແລ້ວເນາະ. ຈະປະສົມປູນ ປູນບອຍກໍຊື້ເຫຼືອມາຈາກບ້ານ ໃນບ້ານຫັ້ນແຫຼະ ໃນເຮືອນຫ້າສອບ ພໍດີເລີຍ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ້າເອົາເສົາລົງຫຼຸມນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ອື່ນມື້ສັນ ມື້ດີມື້ງາມເນາະ 9 ຄ່ຳ ເປັນມື້ທີ່ເຮົາຊິເອົາເສົາລົງຫຼຸມເນາະ ຍົກຍໍເສົາບ້ານເຮືອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເບິ່ງຄລິບ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບອຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸຍຕໍ່ໄປເນາະ. ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍທຳໄປ ຫາກມື້ໜຶ່ງໜ້າຊິເປັນມື້ຂອງເຮົາເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ. ໃກ້ຈະເຖິງຄວາມຝັນຂອງເຮົາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄວາມຝັນໃກ້ຈະເປັນຈິງແລ້ວ. ສູ້ອີກ